လွင်ႈဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈၸုမ်း SSPP ၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵႂႃႇ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶၢတ်ႈလၢမ်းတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းတူၺ်းပွႆးၵေႃႈ မုင်ႈမွင်း ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတေၸႃႉပွႆးၼႃႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်လႆႈယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ လွင်ႈလွတ်ႈလႅဝ်း လွင်ႈထၢင်ႇႁၢင်ႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်မႆႈၸႂ်ဝႆႉယူႇ သိုဝ်ႈၽၢႆႇတၼ်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ၼႂ်းၽၢႆႇၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ၽၢႆႇၵၢၼ်မိူင်း ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်း ထတ်းသၢင်ၵၢၼ်မိူင်းၶွင်မၢၼ်ႈၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ႁၼ်ဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈၸုမ်းဢူၺ်းလီ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ SSPP တင်း UWSA ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၽၢႆႇလႂ်ၵေႃႈ တေပႆႇၸၢင်ႈယိုဝ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၽွၼ်းပၢင်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽွၼ်းလီၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽွၼ်းပရယူတ်ႇၶွင်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ တေၸၢင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉဝႆႉတင်းသွင်ၽၢႆႇ။ တႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတေတိုၵ်းၼၼ်ႉၼႆ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႆႈမႃး လေႉလႃႇ လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်မိူင်းသူႈၼႆႉ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်မႃးပၼ်ႇတူၺ်း၊ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်မႃးပၼ်ႇတီႈမိူင်းၵိုင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ၵွၼ်ႇတေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်း တေႃႇ SSPP လႄႈ ၸုမ်း UWSA UWSA သွင်ၸုမ်း ၼႂ်းဢၼ်ၶဝ်ႁူမ်ႈႁွမ်းပွင်ၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇဝႆႉယူႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈႁူႉဝႃႈ UWSA ၸွႆႈထႅမ်ပၼ် ၶၢႆပၼ်ၵႃႈႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ ပၼ်လၢႆတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၶၢႆပၼ်ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵႂႃႇၸူး PDF ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢၼ်ၼႆႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ UWSA လႄႈတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မီးလွင်ႈထၢင်ႇထိူမ်ၼိူဝ်ၵၼ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ မၼ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ တင်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လႄႈ UWSA ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင်ၵၢၼ်သိုၵ်း ဢၼႃႇၵၢတ်ႈမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ မၢၼ်ႈၵေႃႈၶႂ်ႈတတ်းႁႅင်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ၶႂ်ႈတတ်းႁႅင်း ၶႂ်ႈတတ်းႁႅင်းၸုမ်း UWSA လႄႈတင်း SSPP ၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ၼၵ်ႉဝိၸႃႇၵၢၼ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽၢႆႇထတ်းသၢင်ၶွင်ၵၢၼ်မိူင်းၶွင်မၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ သင်ဝႃႈမၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႆ မၼ်းတေႁၢဝ်ႈႁႅင်းလိူဝ်မိူင်းယၶႅင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ တီႈမိူင်းယၶႅင်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ် ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းမၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်မႃးတီႈ KIA လႄႈ UWSA ၵေႃႈပဵၼ်သုၼ်ႇယႂ်ႇ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇမၼ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ တီႈမိူင်းယၶႅင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလူင်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈ တုမ်ႉယွၼ်ႈတေႃႇ ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းယၶႅင်ႇၶဝ် တီႈတေဝႃႈသမ်ႉၵႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆႉ သူၼ်ၸႂ်သႂ်ႇၸႂ်မႃး တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ICJ ICC တီႈဢဝ်တၢင်းၽိတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ပႆႇမီးၶေႃႈတႅပ်းတတ်းတြႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်း 15 မိူင်းမူႇသလိမ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်တၢင်းၽိတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေႃႇထိုင်ႁၼ်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးၵၢၼ်တႃႇတေသွၵ်ႈႁႃ သၢၵ်ႈသေႇလၵ်းထၢၼ်မၼ်းထႅင်ႈတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဝိပ်ႇငႅၼ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉၼႆႉ PDF ၵေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၸၵႅင်းတႆးတင်းသဵင်ႈၼႆႉ 80 ပုၼ်ႈၼႆႉ ယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈၵၢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၶွင် NUG ၵႂႃႇယဝ်ႉ ယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉ သိုၵ်း PDF ၶဝ်ၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်း 80 ပုၼ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတႃႇတေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇမၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉမၼ်း ၶႂ်ႈဝႃႈဢေႇဝႆႉ တွၼ်ႈတႃႇတေပိုတ်ႇတိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ တေတေႃႇလွင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႆႈတီႈၼႆႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ၼိုင်ႈၼႆႉ သင်ဝႃႈတိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းတေၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈၵူႈတီႈ တေဢမ်ႇၵိူတ်ႇတီႈႁိမ်းၵုၼ်ပႃႇၵုၼ်ၶူင်းၼႆႉၵူၺ်း တေဢမ်ႇယဝ်ႉတီႈ လွႆၼၢႆးသၢမ်တီႈၼႆႉၵူၺ်းၼႆႉ မၼ်းတေတႅၵ်ႇၵူႈတီႈဢေႃႈၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်တေႃႇလွင်း တေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၶေႃႈဢၼ်လၢတ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၵႅၼ်ႇၶႅင် ၼင်ႇႁတ်းႁၢၼ်လုၵ်ႈၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆၵေႃႈ သမ်ႉမီးၶေႃႈၵႂၢမ်းတီႈဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ ၶေႃႈၼိုင်ႈ။ ၼႂ်းၶေႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်းတပ်ႉၵွင် ၵူႈၼႃႈတီႈ ၵူႈပိုၼ်ႉတီႈ ႁူဝ်မူႇၶူႈထႅဝ်ၵူႈတီႈ ၽႂ်တေဢမ်ႇလႆႈပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၼ်တၢင်း၊ ႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉပဵၼ်ၽၢႆႇယိုဝ်းဢွၼ်တၢင်းၵွၼ်ႇ။ သင်ဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉပဵၼ်ၽၢႆႇယိုဝ်းဢွၼ်တၢင်း ႁဝ်းၽွမ်ႉတွၼ်ႈတႃႇတေယိုဝ်းၵူႈတီႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ၶေႃႈၸီႉသင်ႇ တၢင်းပႃႈၼိူဝ်သင်ႇလူင်းမႃး တေဢမ်ႇလႆႈပၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈတပ်ႉသိုၵ်းဢူၺ်းလီ ယိုဝ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉ ၼႆႉမီးၶေႃႈၸီႉသင်ႇမႃးၶႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ တီႈလွႆၼၢႆးၼႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇၸၢင်ႈထွႆပၼ်ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်၊ ၵူၺ်းၵႃႈတၢင်းၼႃႈတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလၢမ်းလႆႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈထွႆပၼ်လႆႈလႃႇၼႆ ပိူဝ်ႈထွႆပၼ်တီႈလွႆၼၢႆး ၼႂ်းသၢမ်ဢွင်ႈတီႈ တၢင်းႁွင်ႇဝဵင်းမိူင်းသူႈၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵုၼ်ပၢင်ၵုၼ်ၶူင်း ဢၼ်ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ႁဵတ်းဝႆႉပၢႆးမၢၵ်ႈမီး လၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆလွင်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၵၢၼ်ၵႃႉတၢင်းၶၢႆၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉၼမ်ဝႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ မၼ်းပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း တီႈဢၼ်ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တေလႆႈႁူမ်ႇလူမ်ႈတီႈၼႆႈသေလႄႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေလႆႈၶိုၼ်း ယုၵ်ႉယၢႆႉၶၢႆႉတီႈမၼ်းႁႃႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ထၢင်ႇထိူမ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၸုၵ်းယူႇၽၢႆႇမၢၼ်ႈသေတူၺ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်မၢၼ်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးႁဝ်းၸုၵ်းယူႇၽၢႆႇမၢၼ်ႈသေတူၺ်း မၢၼ်ႈမၼ်းတိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးတီႈၼႆႈၼႆႉ ထၢမ်ဝႃႈမၼ်းလႆႈဢီႈသင်။ ဢမ်ႇလႆႈဢီႈသင်သေဢမ်ႇၵႃး မၢင်ၽဝ်ႇၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆး ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်တီႈမၢၼ်ႈဢမ်ႇၶႅၼ်ႇတီႈသုတ်း ဢၼ်မၢၼ်ႈမႆႈၸႂ်တီႈသုတ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ သင်ဝႃႈဢမ်ႇတိုၵ်း ဝႃႉဢၼ်လႆႈမႃးၼၼ်ႉလူး မႃးဝႆႉတင်းၼမ်ယဝ်ႉ ၸွင်ႇမၼ်းတေမိူဝ်း။ ၼႂ်းၸုမ်း UWSA ၶဝ် ၸိူဝ်းဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းႁၢၼ်ၸၼ်ႉပႃႈတႂ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢိၵ်ႇၽူႈမီးၸၼ်ႉၶမ်းၽွင်း လၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းမႃးတၢႆၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈမိူဝ်း၊ ပေႃးႁဝ်းဢၢၼ်းမိူဝ်း ႁဝ်းဢမ်ႇမႃး။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးဝႆႉယူႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၶဝ်ဢမ်ႇဢၢၼ်းမိူဝ်းၼႆႉ ထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇမၢၼ်ႈမႆႈၸႂ်ႁႃႉၼႆ မၢၼ်ႈၼႆႉမႆႈၸႂ်ယူႇ။ မႆႈၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ UWSA ႁူမ်ႇငမ်းလႆႈမူတ်း၊ ၵိုတ်းၶွင်ႇသီႇၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၸုမ်းလဵဝ် တီႈမၼ်းပႆႇဢုပ်ႇၵၼ်လႄႈ ပႆႇတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ယူႇတီႈ UWSA တေဝၢင်းၽႅၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယူႇတီႈ UWSA ၸီႉသင်ႇလႆႈ ၵုမ်းၵမ်လႆႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၶိုင် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ တီႈဢၼ် UWSA ၵုမ်းၵမ်လႆႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ၼိုင်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇၶွင်ႈၵဵဝ်ႇၵၼ်တင်း UWSA ၼႆႉ ၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆလၢႆၸုမ်းၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈယၢပ်ႇ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၵႃႈမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ တႃႇတေဢဝ်မႃးၵေႃႈ မၼ်းတေယၢပ်ႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵူဝ်တီႈၼႆႈၵူၺ်း၊ မၼ်းၵူဝ်ဝႃႈ ဝၼ်းတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇတိုၵ်းဝႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇတိုၵ်းပႅတ်ႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ႁႅင်းမၼ်းယႂ်ႇမႃး ဢိူမ်ႈၸမ်လႅၼ်လိၼ်မိူင်းၶႄႇ။ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလူင်မိူင်းၶႄႇ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၼႂ်းမိူင်းတႆး ၼမ်တီႈသုတ်းလႄႈ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢၼ်ၼမ်ဝႆႉယူႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းဢွၵ်ႇဝႆႉတီႈတၢင်း 105 လၵ်း လုၵ်ႉမူႇၸေႊ ၶဝ်ႈၵႂႃႇမိူင်းၶႄႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်ၵႃႉ သဵၼ်ႈလိူတ်ႈယႂ်ႇတီႈၼႆႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်တီႈမၢၼ်ႈမႆႈၸႂ်ဝႆႉ ဢၼႃႇၵၢတ်ႈမိူဝ်းၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မၢၼ်ႈဢမ်ႇဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်း ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ၼႆႉသေတိုၵ်း သမ်ႉတေပႆတိုၵ်းမိူဝ်ႈလႂ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်မၢၼ်ႈၸၢင်ႈတူၺ်းယူႇဝႃႈ တႃႇတေတိုၵ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇလႆႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်မႃးလဵပ်ႈလၢႆဝၼ်းၼႆ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးတိုၵ်းၼႆ တေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းယၢဝ်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ပဝ်ႉမၢႆၶွင်မၢၼ်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းဝႃႈ တီႈလႂ် တီႈပဵၼ်ယုတ်ႉထသၢတ်ႈၵၢၼ်သိုၵ်း တီႈပဵၼ်လွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈ တွၼ်ႈတႃႇတူင်ႉၼိုင်ၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆႉၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႉၶိူင်ႈမိၼ်မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းလၢႆဝၼ်းဢႃႉ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်တေဢဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းလၢႆဝၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းႁႃတီႈယမ်မၼ်းသေလႄႈ တႃႇတေတိုၵ်းဢႃႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းပႆႇတိုၵ်းၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းပွတ်းပွတ်း မၼ်းပႆႇတိုၵ်းၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ သင်ဝႃႈတိုၵ်း မၼ်းတေၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းပွတ်းပွတ်းသေတိုၵ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ပဝ်ႉမၢႆၶွင်မၢၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ပေႃးၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း ႁဝ်းမႃးယူႇၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးသေ ၶိုၼ်းတူၺ်းဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းတူၺ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇဝႆႉယူႇ။ ႁဝ်းတူၺ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇဝႆႉယူႇ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ပရထၢၼ်ႇဢႃႇသီႇယၼ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႃးယူၵ်ႉႁုၼ်းသဵၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸွမ်ပွင်ၸိုင်ႈႁုၼ်းသဵၼ်ႇ ၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်း ပရႃႇၸႃႇမတိ ႁႃႈၶေႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ လွင်ႈတေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်း လွင်ႈၶေႃႈတူၵ်းလူင်းလႆႈၸႂ်ၵၼ် ႁႃႈၶေႃႈၼၼ်ႉ တေလႆႈပၼ် ၽူႈတႅၼ်းၽိသဵတ်ႇဢႃႇသီႇယၼ်ႇ ၶဝ်ႈဢုပ်ႇၸုမ်းယိပ်း ၸုမ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵူႈၸုမ်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၶေႃႈတူၵ်းလူင်း ၶေႃႈလႆႈၸႂ်ၶဝ်။ ၵမ်းၼႆႉထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈဝႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈပူၼ်ႉပႅၼ် သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈႁဵတ်းၸွမ်း။ ဢႃႇသီႇယၼ်ႇၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ၼႃႈမႆႈဝႆႉ ၼႃႈလႅင်ဝႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တႃဝၼ်းတူၵ်း ဢမ်ႇၶဝ်ႈမႃးယုင်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ တႃဝၼ်းတူၵ်းၼႆႉ ဝႆႉၵႃႈၶၼ် တွၼ်ႈတႃႇဢႃႇသီႇယၼ်ႇၶဝ် တေၵႄႈၶႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇသီႇယၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမီးယူႇ 10 မိူင်းၼႆႉ တႃဝၼ်းတူၵ်း ၶဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈယုင်ႈၸွမ်းတႄႉတႄႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ဝႆႉၵႃႈၶၼ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵဵတ်ႇၼေႃႈ ဝႆႉၵႃႈၶၼ် ၼိူဝ်ၸုမ်းဢႃႇသီႇယၼ်ႇၶဝ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၼႃႇယူၵ်ႉၵမ်ႇပူးတီးယႃးၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႇပူးၶျႃး ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶမဵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႇယူၵ်ႉႁုၼ်းသဵၼ်ႇ ပရထၢၼ်ဢႃႇသီႇယၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်တီႈဢၼ်ၼႃႈလီမိူဝ်ႇလီၸၢၼ်ႈလႄႈ ဢၼ်ၼႃႈရၢင်းၵဵတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ လႆႈဝႃႈ လႆႈၵႂၢမ်းႁၢင်ႈႁၢႆႉၶႃႈ ၵႂၢမ်းႁၢႆႉႁႅင်းၼေႃႈ။ မၼ်းတေလွၵ်းၵႂၢမ်းထႆးလူးၼေႃႈ။ လႆႈဝႃႈပဵၼ် ဢၼ်ၼႃႈလီမိူဝ်ႇလီၸၢၼ်ႈဝႆႉ လၢႆးႁဵတ်းသၢင်ႈ တႃႇပႆတေႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၶႃႈ။ ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၵၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈဢၼ် ၼႂ်းႁႃႈၶေႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းသေၶေႃႈ။ ၼိုင်ႈၼႆႉ တေလႆႈပၼ် ၽူႈတႅၼ်းၽိသဵတ်ႇဢႃႇသီႇယၼ်ႇ ၶဝ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်း ၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃ ၵၢၼ်မိူင်းၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၵူႈၸုမ်းတေလႆႈမီးသုၼ်ႇႁူမ်ႈၼႆႉ မၼ်းပၼ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၵႃႈလွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈပူၼ်ႉပႅၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပူၼ်ႉပႅၼ်သေဢမ်ႇၵႃး ၶႃႈၵူၼ်းမိူင်းတၢႆၵႂႃႇႁဵင်ပၢႆ၊ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇႁဵင်ပၢႆ မၼ်းၶႃႈတၢႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၵႃႈၵူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၽူႈၼမ်း လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၼႄၵၢင်ၸႂ်သေလႄႈ ပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ယူႇၼၼ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇတေလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၼႄၵၢင်ၸႂ် တေႃႇသူႈ တေႃႇတၢၼ်ႈ တေႃႇသိုၵ်းၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇယိုတ်းမိူင်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈသင်ႇၶႃႈတၢႆ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းဢၼ်သင်ႇၶႃႈတၢႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁူႉ၊ ၽႂ်ႁူႉမႃးၵေႃႈ ၶဝ်ပိူၼ်ႈဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ သီႇၵေႃႉ။ ဢၼ်တၢႆၼၼ်ႉသမ်ႉ တၢႆၼင်ႇႁၢင်ႈႁၢႆႉၼႃႈဝေႇတၼႃႇ၊ ဢၼ်လႆႈတၢႆၵႂႃႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူၵ်ႈမတ်ႉၶေႃးၶႃႈ။ ၸေႃႇမိၼ်းထုၼ်းဝႃႈႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၸေႃႇမိၼ်းထုၼ်းဢွၵ်ႇမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ သပ်းလႅင်းၸႅင်ႈၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းထုၵ်ႇလီတၢႆ၊ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းၵိုင်ႇလီတၢႆ။ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းပဵၼ်ထမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈတၢႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၶဝ်ႁဵတ်း မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼႄၵၢင်ၸႂ် ပၢၼ် 88 ၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈတၢႆၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ၼႄၵၢင်ၸႂ် ဢၼ်ဢဝ်တၢႆလႆႈပဵၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၸေႃႇမိၼ်းထုၼ်းၼၼ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းၵိုင်ႇတၢၼ်ႇတၢႆ မၼ်းၵိုင်ႇထိူၵ်ႈလႆႈတၢႆ။ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေၵိူတ်ႇလွင်ႈပဵၼ်ထမ်း တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တၢႆၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းထုၵ်ႇလီတၢႆယဝ်ႉၼႆ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ဢဝ်တၢႆၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢဝ်ၸိူၵ်ႈၽႅၼ်ၶေႃး ၸႂ်ႉဢဝ်ၸိူၵ်ႈၽႅၼ်ၶေႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉမၼ်း လႆႈထူပ်းလႆႈႁၼ် တင်ႈတႄႇဢဝ်ယွပ်းၵႂႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၶဝ်တႅပ်းတတ်းတၢင်းၽိတ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တႅပ်းတတ်းတၢင်းၽိတ်း ၼင်ႇလပ်ႉလပ်ႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁူႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁၼ်။ ပူၼ်ႉမႃး ပူၼ်ႉလၢႆလိူၼ်လၢႆဝၼ်းမႃးၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပူၼ်ႉပႅၼ်သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေဢမ်ႇၵႃး ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းဢၼ်လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးတေႃႇသူႈ တွၼ်ႈတႃႇလႆႈတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၾႅတ်ႇတရႄႇတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၶိုၼ်းၸဵပ်းၸႂ်ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ ႁၢင်ႈႁႅၼ်း တွၼ်ႈတႃႇတေလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈတေႃႇသူႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းမႃးသင် ၼိုင်ႈ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၵေႃႈ ၵူတ်ႇတၼ် တဵၵ်းတဵင်ၵေႃႈ ႁေႃႈၼေႃႈ မိပ်ႇငႅၼ်း တေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈဝႃႈၶႃႈ။ သွင်မႃး လွင်ႈပူၼ်ႉပႅၼ်သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း ႁဵတ်းဢဝ်ၵူၼ်းမီးၸိုဝ်ႈသဵင်သီႇၵေႃႉ၊ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇတႄႉၵေႃႈ မီးသွင်ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တႅၼ်းၽွင်း၊ သွင်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းၸိုဝ်ႈသဵင်လိုဝ်းလင် ပဵၼ်ၵေႃႉထီႉၼိုင်ႈ ၶွင်မိူင်းမၢၼ်ႈ ၽၢႆႇႁွင်ႉၵႂၢမ်းႁိပ်ႉႁွပ်ႉ ၽဵင်းပွပ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇႁွင်ႉၵႂၢမ်းႁိပ်ႉႁွပ်ႉ ဢၼ်လင်တီႈသုတ်းလႄႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈသဵင်လင်တီႈသုတ်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈလႄႈ ပဵၼ်ၵေႃႉထီႉၼိုင်ႈ ၵေႃႉဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၽၢႆႇႁွင်ႉၽဵင်းပွပ်ႉ ၽဵင်းႁိပ်ႉႁွပ်ႉၼႆႉ ၽဵင်းၵႂၢမ်းႁိပ်ႉႁွပ်ႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၸိုဝ်ႈသဵင်တင်းသွင်ၵေႃႉ၊ ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တႅၼ်းၽွင်းၶွင် NLD၊ ထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽၢႆႇတူင်ႉၼိုင်တင်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း။ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းသီႇၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈမီးၵႃႈၶၼ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ မၵ်းမၼ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းဢၼ်ၶႂ်ႈလႆႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၼႆႉ မၵ်းမၼ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ယိူင်းၵွင်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ၽူႈႁတ်းႁၢၼ် ၽူႈၵတ်ႉငၢၼ် ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် ၶဝ်ယူႇဝႆႉၼႂ်းၸႂ်။ ပွင်ႇဝႃႈ သွင်ၶေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈမႃးၸၢင်ႈတူၺ်းတီႈၼႆႈဝႃႈ ႁဵတ်းယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢမ်ႇပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတေႃႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းဝႆးဝႆးလႃႇၼႆႉ သွင်ၶေႃႈၼႆႉ မိပ်ႇငႅၼ်းဝႆႉ။ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၵေႃႈ မိပ်ႇ ၵမ်းၼႆႉ လွင်ႈၸုမ်းၵူၼ်းမိူင်းၵူၼ်းၼုမ်ႇ ဢၼ်ၶဝ်လႆႈတၢႆၵႂႃႇသီႇၵေႃႉသေၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး တေႃႇသူႈသၢၼ်ၶတ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေလႄႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူဝ်ႇမိၼ်းၵူဝ်ႇၼၢႆႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၼႂ်း ၸုမ်း 88 ဢၼ်လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၼႄၵၢင်ၸႂ် မိူဝ်ႈ 1888 ၼႆၶႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈပဵၼ်ပႅတ်ႇသီႇတူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉမိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်ႇမိၼ်းၵူဝ်ႇၼၢႆႇၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ တေလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးတေႃႇသူႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၵူႈယၢင်ႈၵၢဝ်ႈ ทุกตารางนิ้ว တေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်းပိူင်ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈၼေႃႈ ၵူႈၼိဝ်ႉၵူႈဝႃးၵူႈသွၵ်ႇၼႆႉ ဢၼ်လႆႈၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၸွမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉပႅတ်ႈသဵင်ႈသဵင်ႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတၢင်းၵိၼ် တၢင်းယမ်ႉ တၢင်းၵႃႉ တၢင်းၶၢႆ ဢမ်ႇဝႃႈဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ် ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၼႂ်းလွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ တေလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈတေႃႇသူႈၵႂႃႇ ၵူႈယၢင်ႈၵၢဝ်ႈ တေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်ႇမိၼ်းၵူဝ်ႇၼၢႆႇၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်တီႈၵူဝ်ႇမိၼ်းၵူဝ်ႇၼၢႆႇ လၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆတႄႉတႄႉ။ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼႆမႃးၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁိုင်ဢဝ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈယိုဝ်းတၢႆပႅတ်ႈ ၽူႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵႂၢမ်းထႆးႁွင်ႉဝႃႈ ၽူႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈၵႂၢမ်းတႆးႁွင်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈမိူင်း၊ ၸဝ်ႈမိူင်းၶွင်သူလႄႇ ၵၢင်မိူင်းလူင် ယၢင်ႇၵုင်ႈၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈယိုဝ်းတၢႆပႅတ်ႈၶႃႈ၊ မၢၵ်ႇၵွင်ႈသၢမ်လုၵ်ႈ တၢႆၶႃႈ တၢႆထိုင်တီႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ၊ မၼ်းၵေႃႈယၢမ်ႈၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၸွမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး တႄႇၸၼ်ႉၼႄၵၢင်ၸႂ်ၼၼ်ႉ ၵေႃႉဢၼ်ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈသေလႄႈ ယိုဝ်းၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မၼ်းၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၸုမ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ႁူႉၸၵ်းၸုမ်း ႁူႉၸၵ်းၵေႃႉမၼ်း ၵႂႃႇယိုဝ်းမၼ်းတၢႆၵႂႃႇၶႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တၢႆၵႂႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ဢၼ်တေၵူတ်ႇတၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေဢမ်ႇၸၢင်ႈၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်းတေႃႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ တေမီးမႃးထႅင်ႈဝႃႈ ၼိုင်ႈ ႁဝ်းဝႃႈ ၼိုင်ႈ သွင် ၶႃႈၼေႃႈ သွင် သၢမ် ၶႃႈ တေလႆႈမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ ၼမ်ႇပႃႇ 3 ၼႆႉ ICC မိူင်းၵူဝ်ႇလမ်ႇပီႇယႃႇ ၼႂ်းမူႇသလိမ်ႇ 15 မိူင်းၼႆႉၵေႃႈ တေဢဝ်ဢပျၢတ်ႈတၢင်းၽိတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈဢၼ်လႆႈၶႃႈတၢႆ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမူႇသလိမ်ႇ ရူဝ်ႇႁိၼ်ႇယႃႇ လႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းရၶႅင်ႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းလင်မႃးထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ICC ၼႆႉ မိူင်းၵူဝ်ႇလမ်ႇပီႇယႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မူႇသလိမ်ႇ 15 မိူင်း ၽွမ်ႉတူၵ်းလူင်းလႆႈၸႂ်သေလႄႈ တေဢဝ်တၢင်းၽိတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁႂ်ႈလႆႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ လွင်ႈဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈၶႃႈတၢႆၵူၼ်း လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထႅင်ႈလွင်ႈ ICC။ ၵမ်းၼႆႉ ထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈမိူင်းၶႄႇၼႆႉ လၢတ်ႈပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁႂ်ႈဢဝ်လွင်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းသေ ၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃၵၢၼ်မိူင်း၊ ယႃႇပေၸႂ်ႉႁႅင်းသိုၵ်း ယႃႇပေၸႂ်ႉႁႅင်း တီႈဢၼ်ဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း ဢၼ်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၸၢင်ႈတေႃႇသူႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလူတ်းယွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇသေလႄႈ ၶဝ်ႈမႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၢၼ်မိူင်းၵၼ် ႁႂ်ႈၶႄႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း။ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈ လၢတ်ႈမႃးတီႈၶႄႇၸိူင်ႉၼႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ ဢမ်ႇဢိုတ်းဢမ်ႇဢတ်း တေၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈတႄႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေဢမ်ႇလွတ်ႈတၢင်းၼႆႉ။ ဢၼ်မိူင်းၶႄႇမႆႈၸႂ်တီႈသုတ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူဝ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးမၼ်းလႅဝ်ၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းတေၸၢင်ႈတူၺ်းဝႃႈ ပေႃးႁႅင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႅပ်ႈၵုမ်းၵမ်မၼ်းလႆႈ မၼ်းတေၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မိူင်းၶႄႇမႃးၸၢင်ႈတူၺ်းၼမ်ႉၼၵ်းမၼ်းဝႃႈ ၸွင်ႇမိူင်းၶႄႇတေ ပေႃးဝႃႈမိူင်းၶႄႇၶဝ်ႈမႃးၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတေလႅပ်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်လႆႈ၊ ၸွင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတေလႅပ်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်လႆႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်ၶႄႇႁႃႉ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼိုင်ႈ ၽၢႆႇၾႆးၾႃႉ ဢၼ်ၶႄႇလႆႈလူင်းတိုၼ်းလၢင်းဝႆႉ လၢႆသႅၼ်လၢၼ်ႉ၊ သွင် သဵၼ်ႈတၢင်း ၵုမ်ႇပၼီႇ တႃႇတေႁဵတ်းသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူင်းၶႄႇမႃးလူင်းတိုၼ်းလၢင်းဝႆႉတင်းၼမ်။ သၢမ်မႃး ၵုမ်ႇပၼီႇ ဢၼ်ၶုတ်းႁႄႈ ၶုတ်းၽွႆ ၶုတ်းၶမ်း တမ်းဝႆႉယူႇၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆး မိူင်းၶၢင် ၸွတ်ႇသဵင်ႈၵူႈတီႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႄႇလူင်းတိုၼ်းလၢင်းဝႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးဝႃႈမၢၼ်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်လႆႈလႄႈ သိုၵ်းမိူင်းၶႄႇ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၶႄႇ သမ်ႉၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ပွင်ႇဝႃႈ ၶွင်မိူင်းၶႄႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းလႆႈၵိၼ်လီ ယူႇလီ ၼုင်ႈလီ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈ။ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းတႆး မိူင်းၶၢင်ၵႂႃႇ ပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈပွတ်းၸႂ်ၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပႃးမိူင်းႁဝ်း ဢၼ်ၶႄႇၶဝ်ႈမႃးၵႂႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၼႆႉ တႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇတေႃႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈမီးလွင်ႈယၢပ်ႇဝႆႉ တွၼ်ႈတႃႇမၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈဝႃႈၼေႃႈ။ တိုဝ်ႉတၢင်းတႃႇတေၵိူတ်ႇပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇ တွၼ်ႈတႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းလိူၼ်ႈမႃးပၼ် သၢမ်သီႇပွၵ်ႈ သီႇႁႃႈပွၵ်ႈၵေႃႈလႃႈ မၼ်းဝႃႈ တတ်းဝၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းသုတ်း တတ်းဝၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝၼ်းသုတ်း မၼ်းပူၼ်ႉမႃး ၶၢဝ်းသၢမ်သီႇပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းတိုၵ်းလႃႇ ၼႆၼႆႉ သင်ဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူႈပွၵ်ႈငဝ်းလၢႆးမၼ်း မိူၼ်ၼႆလႄႈ မၼ်းတိုၵ်းၵေႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းသုင်သုတ်းလူင် တိူင်းသိုၵ်းၶူဝ်လမ်ၵွၼ်ႇ တီႈဢွၼ်မႃးဝၢင်းၽႅၼ် တွၼ်ႈတႃႇတေတိုၵ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်းလႆႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ မၼ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းတီႈမၼ်းတိုၵ်းၼႆႉ မၼ်းထူဝ်းယၢင်းသိုၵ်းဝႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းတီႈမၼ်းတိုၵ်း ထူဝ်းယၢင်းသိုၵ်းဝႆႉၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ် UWSA ၵေႃႈ ထူဝ်းယၢင်းသိုၵ်းမႃးဝႆႉတၢင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၼႆႉ ႁိမ်းႁွမ်းဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈတင်းၼမ်ဢေႃႈ၊ မိူင်းၵိုင်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးဝႆႉထႅင်ႈတင်းၼမ်ဢေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ငဝ်းလၢႆးဢၼ်တေဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေတိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇမၼ်း ဢေႇဝႆႉၶႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ၊ တွၼ်ႈတႃႇတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႆႉ ငဝ်းလၢႆးမၼ်း လၢႆပႃႈလၢႆၽၢႆႇၶႃႈ။ ၵမ်ႈၼမ်လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ႁႅင်းၶဝ်မၢင်ႇၵၼ်ၼႃႇ ႁႅင်းလႄႈ မၼ်းယိုဝ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈတူၺ်းဝႃႈ ၵၢၼ်မိူင်း တီႈဢၼ်မၼ်းယိုဝ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ မၼ်းတေမီးလွင်ႈလႄႈ တၢင်းၶွင်မၼ်း။ တႄႉတႄႉမၼ်းၼႆႉ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ထူဝ်းယၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼမ်ၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈလွၵ်ႇဝႃႈ UWSA သူယႃႇပေၸွႆႈၵွင်ႈ PDF ယႃႇၶၢႆပၼ်ၵွင်ႈ PDF မၼ်းၶႂ်ႈမႃးလွၵ်ႇၵၼ်ၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇတၢင်းႁွင်ႇၼႆႉ UWSA ၼႆႉ မၼ်းမႃးလႆႈတင်းႁွင်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်မၼ်းမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်တၢင်ႉယၢၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်သီႇပေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵျွၵ်ႉမႄးၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမႃးဝႆႉမူတ်းယဝ်ႉဢႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈမႃးသေတႃႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၵႂႃႇတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ပႆႇမီး တိုၵ်ႉပဵၼ်ဢၼ်ငႃႈၵၼ်ၵူၺ်း၊ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဢၼ်ငႃႈၵၼ်ၵူၺ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆး တေလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်း ၶိုတ်းတၼ်း ငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်သိုၵ်း ဢၼ်တေပဵၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းတႄႉတႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈတူၺ်းႁႂ်ႈၶိုတ်းတၼ်း လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးလၢႆၽၢႆႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မႃးၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း တီႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ သူၸမ်ၸႂ်မၢၼ်ႈတီႈသုတ်းဢႃႉ၊ မိူင်းတီႈၽူႈမီးဢမ်းၼၢတ်ႈၼႆႉ သူၸမ်ၸႂ်မၢၼ်ႈတီႈသုတ်းဢႃႉ။ သူလၢတ်ႈပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သူဢုပ်ႇပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးဝႃႈၶႄႇၼႆႉ မႃးဢုပ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁဵတ်းၸွမ်း ၶႄႇၼႆႉ မၼ်းၸၢင်ႈပၼ်ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၶွင်ၸုမ်းဢူၺ်းလီၼႆႉသေလႄႈ မၢင်ႉမၢၼ်ႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ပေႃးႁႂ်ႈလၢတ်ႈတၢပ်ႈႁႂ်ႈၵူဝ်ၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇမၢၼ်ႈတေယုမ်ႇမၼ်း တေႁဵတ်းၸွမ်းမၼ်းၽွင်ႈဢႃႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းလူမ်ႉၼႃႇ မိူင်းၶႄႇၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇတေႁႂ်ႈသႃႇပၢႆးမၢၵ်ႈမီးမၼ်းလႆႈ သိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းလူမ်ႉၼႃႇ တွၼ်ႈတႃႇသင်လႃႇ မၼ်းတွၼ်ႈတႃႇလဵင်ႉၵႆႇဝႆႉသွင်တူဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ မၼ်းတွၼ်ႈတႃႇတေဢဝ်မႃးတေႃႇၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းဢဝ်တၢႆပႅတ်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်းဢဝ်တေၵႂႃႇတေႃႇၽႂ်လႆႈႁဝ်းလႃႇ တေဢဝ်တီႈလႂ်မႃးတေႃႇလႃႇ ၼႆၶႃႈၼႆႉ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉ မၼ်းတေၵမ်ဝႆႉ ၵမ်ၸိူၵ်ႈဝႆႉသွင်ၽၢႆႇဝႃႈ လဵင်ႉဝႆႉႁႂ်ႈမၼ်းမီးဢဵၼ်ႁႅင်း ဢွၵ်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းပၼ် ၸွႆႈပၼ်ထႅမ်ပၼ် သုၵ်ႈပၼ်ၶူၼ် သုၵ်ႈပၼ်ၶူၼ် လဵင်ႉပၼ်ယႃမၼ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉ ဢၼ်မိူင်းၶႄႇလဵၼ်ႈတေႃႇမိူင်းႁဝ်းၶႃႈတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉ လဵၼ်ႈတေႃႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵႂႃႇ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်မၢၼ်ႈမႆႈၸႂ်ၼႃႇသမ်ႉ ၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇတၢင်းႁွင်ႇၼႆႉ ၶၢင် KIA ၼႆႉ လဵင်ႉဝႆႉ PDF လႄႈ ၸွႆႈဝႆႉ PDF ႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်းၵၼ်သေလႄႈ တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်း KIA ႁူမ်ႈတင်း PDF သေလႄႈ ၵႂႃႇတိုၵ်းပႅတ်ႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈမီး ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ တၢႆၵႂႃႇ ႁူၵ်းၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ တီႈဝၢၼ်ႈမေႃႇၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ TNLA၊ TNLA ၵေႃႈ လဵင်ႉဝႆႉ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ပၼ်ႁႅင်း ဢေႃႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ၸႂ်ႈဝႃႈ ၶွင်ဢၼ်ၼိုင်ႈ PDF။ TNLA ၵေႃႈ လဵင်ႉဝႆႉ PDF သေလႄႈ ႁဵတ်းၵေႃႉ PDF သေလႄႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈပၢင်တိုၵ်းၸွမ်း PDF။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးဝႃႈ UWSA မႃး ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇတတ်းပႅတ်ႈ ဝူင်ႈၵၢင် ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လႄႈ UWSA ၼႆႉ ၵွင်ႈၼႆႉ တေမႃးထႅင်ႈတင်းၼမ်ဢႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းမႆႈၸႂ်တီႈၼႆႈၵူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်လႆႈ လွင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ PDF ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ KIA ၵေႃႈ ႁူမ်ႈ PDF သေလႄႈ ၵေႃႈ မၢင်ႉပႅတ်ႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ၊ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉၵေႃႈ ယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈ ၵုမ်းၵမ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ TNLA ၵေႃႈ ႁူမ်ႈမႃးတင်း PDF သေလႄႈ ၵႂႃႇတိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈၼွင်ၶဵဝ်။ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၽွမ်ႉတွၼ်ႈတႃႇတေတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉလၢႆၽၢႆႇ၊ မၼ်းၵႆဝႆႉလၢႆတၢင်း။ တႄႇဝႃႈ ဢၼ်မၼ်းပွင်ႇ မၼ်းဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈ လွင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉ UWSA ပေႃးဝႃႈ သူၶႂ်ႈလႆႈ မိူၼ်ၼင်ႇတီႈသူယွၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႄႈမိူင်း ႁဝ်းၸၢင်ႈပၼ်သူ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သူယႃႇပေမႃးယုင်ႈၵဵဝ်ႇၸွမ်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ PDF ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၸိူဝ်းၼႆႉ သူယႃႇပေယုင်ႈ။ ၵၢၼ်သူ သူႁဵတ်းၵႂႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ သူယႃႇပေမႃးယုင်ႈ။ ႁဝ်းယွၼ်းသူၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်း။ မၢၼ်ႈတေဢဝ်ၶေႃႈၼႆႉ တေႃႇလွင်းတေႃႇသိုၵ်းဝႃႉ UWSA။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈတင်းဝႃႉၼႆ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းတေလႆႈႁပ်ႉပၢင်တိုၵ်း။ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႉႁပ်ႉပၢၵ်ႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႉႁပ်ႉပၢၵ်ႇၵေႃႈ ဝႃႈမၼ်းၼၼ်ႉ ပႆႇတိုၵ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႉႁပ်ႉပၢၵ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၸွႆႈ ႁဝ်းတေဢမ်ႇထႅမ်။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်မႃး မၢၼ်ႈၸင်ႇလႆႈတိုၵ်းဢႃႈ ၸင်ႇလႆႈတိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉ မၢၼ်ႈၸင်ႇတိုၵ်းၶဝ် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႉၵေႃႈ ထႅမ်ႁႅင်းမႃး၊ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ ထႅမ်ႁႅင်းဝႆႉၵူႈတီႈဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇတေၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ ဢၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ဢပျႅတ်ႈတႆႈမႄႈၼႆဝႃႇ ၶဝ်ဝႃႈ တိုၵ်းႁႂ်ႈလူမ်ႉပႅတ်ႈၼႆ ၶဝ်ဝႃႈ မႃးၸၢင်ႈတူၺ်းၶႃႈလူး မၼ်းတေပဵၼ်ၼႆ မေႃၵႃႈႁိုဝ် တႃႇတေတိုၵ်းႁႂ်ႈလူမ်ႉပႅတ်ႈၼႆ။ ၼိုင်ႈၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ တီႈမၼ်းဝႃႈ မၼ်းပႆႇၸွႆႈမၢၼ်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၸွႆႈမၢၼ်ႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ လပ်ႉလပ်ႉၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းၸွႆႈယူႇယဝ်ႉ။ ဝႃႈၵႃႉၶၢႆၵၼ် ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉ ဝႃႈတႄႉ မၼ်းလွင်ႈငိုၼ်းလွင်ႈတွင်းၼႆႉ မၼ်းၸွႆႈယူႇယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ရတ်ႉသျႃးတႄႉ မိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းလႅၼ်ႈႁႃၼႃႇ ၼႆႉ လႅၼ်ႈႁႃရတ်ႉသျႃးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ရတ်ႉသျႃးလႄႈ ၶႄႇၼႆႉ ပေႃးတူၺ်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႆႉ ၶႃၵေႃႈႁိမ်ၵၼ်ယူႇ။ မၼ်းၶႂ်ႈႁၼ်ရတ်ႉသျႃး မၼ်းၶႂ်ႈႁၼ်ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ၵႅၼ်ႇၶႅင်တႄႉတႄႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶႄႇၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈၵျွၵ်းၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ်ထီႉသွင် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ ၶွင်ၵမ်ႇၽႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇသမ်ႉ ယူႇယူႇလႅၼ်ႈၵႂႃႇၸူး 135 ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းယိပ်းၵုမ်းၵမ်လႆႈမူတ်းၼႆႉ မႅင်ႇၸုမ်းၼၼ်ႉ ဢိတ်းဢွတ်း ၸိတ်းဢွတ်း ဢိတ်းဢွတ်းၼႆႉၵေႃႈ မၢင်ဢၼ်ၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းလႅတ်း ၵၢၼ်မိူင်းမၼ်း။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ရတ်ႉသျႃး တင်းၶႄႇ ထၢမ်ဝႃႈ ၶဝ်မႅၼ်ႈၵၼ်တႄႉတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ယၢမ်ႈမႅၼ်ႈၵၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းယင်းႁဵတ်းၵေႃႉတင်းသွင်ၽၢႆႇ တွၼ်ႈတႃႇသင် တႄႉတႄႉမၼ်းၼႆႉ ဢၼ် ဢၼ်ၸွႆႈထႅမ်မၼ်းလႆႈတီႈသုတ်း ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈၶိူင်ႈလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႄႇ ၵူၺ်းၵႃႈပဵၼ်ရတ်ႉသျႃး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ငိုၼ်းတႃႇမၼ်းတေဢဝ်ၵႂႃႇသိုဝ်ႉတီႈရတ်ႉသျႃးမႃးလႆႈၼၼ်ႉ မၼ်းၶၢႆၵႂႃႇၸူးၶႄႇ ဢဝ်ငိုၼ်းတီႈမိူင်းၶႄႇၼႆႉ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉတီႈရတ်ႉသျႃး ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢိၼ်ႇတိယ မိူင်းယႂ်ႇမိူင်းလူင် ၼႂ်းမႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပႃးမၼ်းမိူင်းၼိုင်ႈ ဢိၼ်ႇတိယ မၼ်းမီး 1300 လၢၼ်ႉ မီး 1300 လၢၼ်ႉၶႃႈလူး ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းၶွင်မၼ်း မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်မိူင်းယႂ်ႇၵႂႃႇၵၼ်တင်းၶႄႇၼႆႉ 100 လၢၼ်ႉၼႆႉ ၶႄႇမီး 1400 မၼ်းမီး 1300 လၢၼ်ႉ ၵႂႃႇၵၼ် 100 လၢၼ်ႉၼႃႇ။ ဢိၼ်ႇတိယၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းဢိၼ်ႇတိယၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢတ်ႇလူင်ၶွင်တွၼ်ႈတႃႇမိူင်းမၢၼ်ႈ တေၵႃႉတေၶၢႆ။ ဢိၼ်ႇတိယၼႆႉ တင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းၵႃႉၵႃႉၶၢႆၶၢႆတေႃႇၵၼ်ၼႃႇ သေတင်းမိူင်းၶႄႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ရတ်ႉသျႃးၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ တႃႇတေၵႂႃႇ တႃႇတေပႆၸူးၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵမ်ႈၼမ်တႄႉ မၼ်းတေပဵၼ် ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၶွင်ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ မၼ်းၵႄႈလိူဝ်ၶႄႇထႅင်ႈ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ဢမေႇရိၵႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေ ဢမ်ႇထုၵ်ႇၶႄႇမိပ်ႇမၼ်းႁႅင်းၼႃႇၼၼ်ႉမႃးၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶိူင်ႈလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈတီႈရတ်ႉသျႃးမႃးၸႂ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ လႄႈ လွၵ်းလၢႆးၶွင်မၢၼ်ႈလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈၼေႃႈ လဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းၶွင်မၢၼ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းဢဝ်ပဵၼ်တႆးၵေႃႉ မၼ်းဢဝ်ပဵၼ်တႆးၵေႃႉ မၼ်းဝႆႉပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်သေမိူင်းၶႃႈ။ မၼ်းဝႆႉပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်သေမိူင်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ထႆးၼႆႉ တႄႉတႄႉ ထႆးလႄႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးမႃးတူၺ်းၼႂ်းပိုၼ်းဝႃႈၼႆၸိုင် မၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးယိုတ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်း 100 ပီၵၼ် ယူႇၽၢႆႇတႂ်ႈၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းမၢၼ်ႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်တႆးၵေႃႉလီၵၼ်လႆႈ။ တွၼ်ႈတႃႇသွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ပေႃးတေၸၢင်ႈၵႃႉၸၢင်ႈၶၢႆတေႃႇၵၼ် ၵမ်းၼႆႉ ထႆးၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၵူၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈ ဢၼ်တူႉလူင်ၼႆႉ မႃးႁဵတ်းပၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး လွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႂ်းမိူင်းမၼ်း တူၺ်းၶႃႈလႄႈ မၼ်းလႆႈၸၢင်ႈၶႃႈႁႅင်းပေႃးပေႃးဝႆႉ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လၢႆးလႆႈၶွင်မၼ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ထႆးၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းထုၵ်ႇလီလႆႈ ႁဝ်းၵႂႃႇပဵၼ်ၸႂ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ထႆးၶဝ်ပွင်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇပဵၼ်ၸႂ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈတူၺ်းဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈဢၼ်တူႉလူင်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈဝႃႈမိူင်းတႆးၵေႃႈ တႄႉတႄႉမၼ်း ၶွင်တႆးႁဝ်း ပႆႇမီးဢႃႇၼႃႇလူးၼေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈဝႃႈ ပႃးမိူင်းမၢၼ်ႈတႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈတူႉလူင်ၼႆႉ ၶဝ်မႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈတႄႉတႄႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၽိတ်းၸႂ်ၼႆ မၼ်းၸၢင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇႁဝ်း ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃး။ လွင်ႈယုမ်ႇယမ်မၼ်းဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းတေလူတ်းၼွႆႉထွႆလူင်း။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၵႅတ်ႉႁဝ်း ၼမ်ႉမၼ်းႁဝ်း သင်သင်ၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢမ်ႇသူင်ႇဢွၵ်ႇလႆႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈထႆးၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈတူၺ်းလၢႆလၢႆ၊ တေလႆႈႁဵတ်းၵႅင်ႈ ၸီႉၼႄး သႄႉၼႄး သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢိတ်းဢွၼ်ႇ။ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ ၼႂ်းထႆးၶဝ်ၵေႃႈ လၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်လၢတ်ႈပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၶဝ် လၢႆးၸွင်ႈ ၵူၼ်းဝိၶေႃႉ ၵူၼ်းထတ်းသၢင်ၵၢၼ်မိူင်းၶဝ် ၶဝ်တိုၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ဝႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ၵႂႃႇၸုၵ်းယူႇၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉလမ်ႁူႉလႅင်းသင်၊ ဢမ်ႇႁူႉၼိူဝ်ႉႁူႉၼႃသင်၊ ဢမ်ႇႁူႉၼိူဝ်ႉႁူႉၼင်သင် ဝႃႈၼႆၸိုင် ပေႃးဝႃႈ PDF ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႅင်းယႂ်ႇမႃးတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ဢေႃႈ မိူင်းထႆးၼႆႉ သူၸႂ်ယႂ်ႇ ၵႅတ်ႉမိူင်းႁဝ်းလူင်ၼႆ၊ မိူင်းထႆးၼႆႉ သူၸႂ်ယႂ်ႇ ၾႆးၾႃႉမိူင်းႁဝ်းလူင်ၼႆ၊ မိူင်းထႆးၼႆႉ သူၸႂ်ယႂ်ႇ ၶူဝ်းၶွင်သၽႃႇဝမိူင်းႁဝ်းလူင်ၼႆ တီႈသူၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းပိၵ်ႉပႅတ်ႈဢိူဝ်ႈၼႆ ယႃႇပေလိုမ်းဝႃႈ တေႃႇၵႅတ်ႉၼႆႉ မၼ်းလတ်းၽၢၼ်ႇမိူင်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း၊ ၼႂ်းမိူင်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ လတ်းၽၢၼ်ႇမႃးမိူင်းယၢင်းဢႃႈ၊ လတ်းၽၢၼ်ႇမႃးမိူင်းယၢင်းဢႃႈ ၵႅတ်ႉတႃႇတေၶဝ်ႈမိူင်းထႆး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ယႃႇပေလိုမ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ယၢင်း KNU ၼၼ်ႉ မၼ်းပၼ်ႁႅင်း PDF၊ KNDO ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း PDF၊ KNPP ၸိူဝ်းၼႆႉ ပၼ်ႁႅင်း PDF။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးဝႃႈ သိုၵ်းထႆး တူၺ်းႁၼ်ၵႃႈၶၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်မႃးယူႇၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်မႃးယူႇၼႂ်းမိူင်းထႆးၸိူဝ်းၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢၼ်တူႉလူင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ယိူၼ်ႉလႆႈ ၵၼ်ႉလႆႈ သိမ်းလႆႈၼႆ ၶဝ်ၸၢင်ႈလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး ၼႄၵၢင်ၸႂ်သေလႄႈ ပိၵ်ႉၵႅတ်ႉႁဝ်း။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် တႃႇတေၸႂ်ႉၾႆးၾႃႉ ၸွင်ႇတေပေႃးၶႃႈၼႆ ထႆး ဢမ်ႇပေႃးၶႃႈ။ ထႆးၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉၾႆးၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ ၸွမ်းတႃႈသၢႆတၢင်း ၸွမ်းသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၾႆးလႅင်း ၾႆးၾႃႉလႅင်းပၼ် ထွင်ႇၵူႈတီႈၶႃႈ။ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၵႃးၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ်ၵဵင်းမႆႇ တေႃႇထိုင်ၵုင်းထဵပ်ႈၼႆႉ မီးတီႈလပ်းသိင်ႇမၼ်းၶႃႈ။ မီးၼႂ်းဝူင်ႈၵၢင်လမ်းပၢင်း ဢိတ်းဢွၼ်ႇၶႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ တေဝႃႈမီးၵမ်ႉၸႂ်ၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် လႅင်းတေႃႇသုတ်း သဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း တေႃႇထိုင်ၵုင်းထဵပ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၶဝ်ၸႂ်ႉၾႆးၼမ်ၵႃႈႁိုဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းၵၢတ်ႇၶဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မွၵ်ႈ 4 မူင်းၼႆ ၶဝ်ပိုတ်ႇၾႆးမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ၵၢတ်ႇၼၢတ်ႈ ၵၢတ်ႇၶမ်ႈ ၵၢတ်ႇၼႂ် ပိုတ်ႇၾႆးမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၾႆးၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉၼမ်တႄႉတႄႉ၊ မိူင်းထႆးၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉၾႆးၼမ်တႄႉတႄႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵႅတ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းလမ်ႇလွင်ႈတွၼ်ႈတႃႇၶဝ်။ ၵႅတ်ႉဢၼ်ၶဝ်မႃးႁဵတ်းၾႆးၾႃႉၼႆႉ မႃးႁဵတ်းၵႅတ်ႉႁုင်တူမ်ႈၼႆႉ မၼ်းမီးလၢႆမဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ထႆးၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်လၵ်းလႅမ်မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်လၵ်းလႅမ်တွၼ်ႈတႃႇၸိုင်ႈမိူင်းၶဝ်ယူႇလွတ်ႈ၊ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈယုတ်ႉၵူႈတႅၵ်ႈၼႆႉ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ ပေႃးၵႂႃႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ ပေႃးဝႃႈ ၵႂႃႇၺႃးၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉၵူၼ်းပိၼ်ႇၽႃႇသႃႇမၼ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းမေႃၵႂၢမ်းတႆးလႄႈ မၼ်းၸၢင်ႈၶဝ်ႈဝႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ။ ပေႃးၶဝ်ႈဝႃႈမႃး ပိူၼ်ႈတေဝႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သိုၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတေဝႃႈၼႆ ပဵၼ်တၢင်း ဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇၵဵပ်းၽၵ်းပၢၵ်ႈၽၵ်းၼွႆႉၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၵဵပ်းၶဝ်ႈမီႈၼမ်ႉမၼ်း ၵႂႃႇၵဵပ်းၶဝ်ႈသၢၼ်ဢႃႇႁၢၼ်ႁႅင်ႈၼႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလၢႆလၢႆ ပဵၼ်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉလၢႆလၢႆ တီႈဢၼ်ၵေႃႉၵႂႃႇၵေႃႉႁဵတ်းၵေႃႉသၢင်ႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းယွမ်းလႅၵ်ႈၵူႈမဵဝ်းဢႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေဢဝ်ထွတ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပၼ်ၽႂ်သႂ်ႇၵေႃႈလႆႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တေလႆႈၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းဢႃႈ။ ႁဝ်းၼႆႉႁဵတ်းမႃး 54 ပီ 55 ပီ ႁဝ်းႁဵတ်းမႃးမွၵ်ႈၼႆႉၼႆႉ တေၸိူမ်ႁၢႆလၢႆၵႂႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မႂ်းပဵၼ်ၸၢဝ်းလိုၵ်ႉၶိုၼ်းလႄႈ ပဵၼ်ၽႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၶႄႇလုၵ်ႉမိူင်းၶႄႇမႃးၵေႃႈယဝ်ႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈမႂ်းမႃးၼႂ်းၼႃႈတီႈၼႆႉ ၵဝ်ယွၼ်းမႂ်းမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်း၊ ႁႂ်ႈမႂ်းသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းၵဝ်။ မႂ်းႁၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉ မႂ်းဢဝ်သႂ်ႇ ဢဝ်ဝႆႉၼႃႈသိူဝ်ႈမႂ်းၵွၼ်ႇ၊ ဢဝ်ဝႆႉတီႈႁူဝ်မႃႇမႂ်းၵွၼ်ႇ သိူဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ။ မႂ်းႁၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁၵ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၵေႃႈႁူဝ်သိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မႂ်းဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉႁူဝ်မႃႇမႂ်း ၸူဝ်ႈမႂ်းမႃးၼႆႉ။ ၼႃႈၽၢၵ်ႇမႂ်း လိူင်ၶဵဝ်လႅင်ၼၼ်ႉ မႂ်းဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉၵွၼ်ႇ။ ၼႃႈမႂ်းလမ် ၼႃႈမႂ်းၶၢဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ လိူင်ၶဵဝ်လႅင် လူဝ်ႇလႆႈပႃးၼႃႈၽၢၵ်ႇမႂ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈႁဵတ်း။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဢၼ်ဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တေမၢင်ႇမႃးၼေႃႈၼႆႉ မၼ်းမၢင်ႇတႄႉ ပေႃးဝႃႈမၢၼ်ႈမႃးမၢင်ႇမၼ်း ၶဝ်မၼ်းတေမီးတၢင်းလိူၵ်ႈၶႃႈလူး ၸႂ်ႈၶႃႈၼႄႇ။ မၼ်းၵေႃႈၽွမ်ႉတႄႉ တွၼ်ႈတႃႇတေမၢင်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တေပႄႉႁႃႉ ဢမ်ႇပႄႉႁႃႉ ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇယူႇ တႃႇတေပႄႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉတေၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ မၢၼ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၵႂႃႇယိုဝ်းပႅတ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇမႃး တပ်ႉသိုၵ်းတႆး သမ်ႉၵိုတ်းၸုမ်းလဵဝ် ဝႃႈၼႆၸိုင် ႁႅင်းမၼ်းယႂ်ႇလိူဝ်ၵဝ်ႇလူး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ မၢၼ်ႈတေယိုဝ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးလႄႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁဵတ်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်း မၢၼ်ႈၼႃႇ။ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ မၼ်းပၼ်ဢၶႂၢင်ႉဢယေး ၶွင်ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ။ ၼိုင်ႈ မႂ်းမီးသင်ဝႆႉယူႇၵေႃႈယဝ်ႉ ၵုၼ်ပၢင်ၵုၼ်ၶူင်းၼႆႉ မႂ်းၶၢႆႉဝႆႉၵွၼ်ႇ ၵဝ်ပၼ်ဢၶႂၢင်ႉမႂ်း။ ပွၵ်ႈထီႉၼိုင်ႈ ပႆႇယဝ်ႉ ဢဝ်ထႅင်ႈ ပွၵ်ႈထီႉသွင် ပွၵ်ႈထီႉသွင် ပႆႇၶၢႆႉယဝ်ႉ ပွၵ်ႈထီႉသၢမ် ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးၵဝ်ယိုတ်းတႄႉတႄႉၼႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈၵဝ်လႆႈႁၼ် ၵူၼ်းတင်းၼမ် ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈႁူႉ မႂ်းၶၢႆႉဝႆႉထၢၼ်ႈတၢင်းလႄႈ ၸၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း တွၼ်ႈတႃႇတေၶၢႆႉၶူဝ်းၶွင် ဢၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈမီးဝႆႉယူႇၼၼ်ႉ။ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈ လၵ်းလႅမ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇလၵ်းလႅမ်ၶႃႈ၊ လၵ်းလႅမ်ဢိူဝ်ႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ လၵ်းလႅမ်ဢိူဝ်ႈ။ ၶႂ်ႈႁႅမ်ယူႇသေတႃႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႅမ်၊ မိုဝ်းမၼ်းသၼ်ႇလူၺ်ႈလူၺ်ႈဢႃႈ။ ႁူဝ်ၸႂ်မၼ်းတွတ်ႇပိုၵ်းပိုၵ်းဢႃႈ၊ မၼ်းၶႂ်ႈႁႅမ်ၼႃႇဢႃႈ။ ၼႂ်းလိူတ်ႈတႆးၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈဝႆႉၽႂ်၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈၵိုတ်းႁႂ်ႈၵေႃႉၵၼ်ၼႃႇ ၸူးၸႂ်မၼ်း။ ႁႂ်ႈပဵၼ်မၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ငဝ်းလၢႆးမၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႅမ်၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်း။ မၼ်းတေမႃးႁဵတ်းယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ သူၸဝ်ႈၶဝ်ဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈလႄႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၵိၼ်းယူႇၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမၢၼ်ႈထူဝ်းႁႅင်းသိုၵ်းၼႆႉ ဢၼ်ၵိၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈလူးၼႆႉ။ ဢၼ်ၵိၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ တၢင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃး၊ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃး၊ ထႅမ်မႃးၵူႈၽၢႆႇၵမ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၵိၼ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းတႄႉ တေဝႃႈပဵၼ်ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တေၵိၼ်း။ မိူင်းၵိုင် ပေႃးသူၵႂႃႇႁႆႈၵႂႃႇၼႃးၵႂႃႇသူၼ် ပေႃးသူၵႂႃႇၼွၼ်းႁႆႈသူၼႆႉ သူတေလႆႈပႃးၶဝ်ႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၵေႃႉ တေဢမ်ႇလႆႈပူၼ်ႉ 2 ပီႇ။ တူၺ်းၶႃႈလႄႈၼႃႇ၊ ပေႃးပူၼ်ႉ 2 ပီႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ၵႃႈထူင်ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၸၢင်ႈၵႂႃႇၽႄပၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၸိူဝ်းၼႆႉၽွင်ႈယူဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်မႆႈၸႂ်ၵႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းဝႆႉလီမႆႈၸႂ်၊ တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶဝ်မႆႈၸႂ်၊ ၸဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉၶဝ်မႆႈၸႂ်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပိူဝ်ႈၵႂႃႇၼွၼ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ တေလႆႈပႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇသွင် ပိူဝ်ႈၵႂႃႇၼွၼ်းႁႆႈၼွၼ်းလွႆ ၼွၼ်းထိူၼ်ႇ ၼွၼ်းႁႆႈၼွၼ်းသူၼ်ၼႆႉ တေလႆႈပႃးၶဝ်ႈ 2 ပီႇၵူၺ်း တေလိူဝ်ၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးမိူဝ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ၶဝ်ႈမိူဝ်းသဵင်ႈ 2 ပီႇ မႃးလူဝ်ႇမႃးၶိုၼ်းၼေႃႈ။ မၼ်းတွင်းဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၵႆႉၵႂႃႇ ၵႆႉမႃး ၵႆႉၵႂႃႇ ၵႆႉမႃး ႁႂ်ႈၵဝ်တွင်းၼႃႈမႂ်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈမီးမႃးၼႃႇ မၼ်းၵိၼ်းတီႈလႂ်လႃႇၼႆႉ မၼ်းၵိၼ်းတီႈၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းပႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈပႃးၽိူဝ်ႇဝႃႈတႃႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တေဢမ်ႇယဵၼ်လႆႈသေလႄႈ ႁႂ်ႈပေႃးပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတေႃႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽႅၼ်မၢၼ်ႈၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၽႅၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၢၼ်ႈဝႃႈမၼ်းမႃးထူဝ်း မႃးမိပ်ႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ႁဵတ်းၼႆ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶဝ်ႈသိုဝ်ႉၼမ်ႉၼႆႉ သိုဝ်ႉမႃးၼိုင်ႈၵမ်းၼႆႉ သိုဝ်ႉမႃး 20-30 ၸေႃး ဢဝ်ၵႃး 6 မၢၵ်ႇ 10 မၢၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်ႇမႃး လႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ဢၼ်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ႁၼ်လႄႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁၼ်ၼႆႉ မၼ်းႁၼ်ဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ထူဝ်းယၢင်ႈသိုၵ်းတေႃႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈ ၶဝ်ႈယႃႇပေပၼ်ၵိူၼ်း 2 ပီ တွၼ်ႈတႃႇသင် မၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် မၼ်းမၢႆၸႂ်ၵႂၢမ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ပွင်ႇဝႃႈ မႂ်းဢဝ်ၵႂႃႇၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးတႃႇၵိၼ်မႂ်း တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈလိူဝ်ပၼ်ၽႂ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ႁဵတ်းပၼ်တႆး ပိူၼ်ႈႁဵတ်းပၼ်ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၵႂႃႇ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတူၵ်းလွၵ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးလူး ၸွင်ႇတူၵ်းၶႃႈ မၼ်းၵေႃႈတူၵ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇ ဢုပ်ႇမၢၼ်ႈၼႃႇ ဢုပ်ႇမၢၼ်ႈတွၼ်ႈတႃႇသင်၊ မၢၼ်ႈဢုပ်ႇႁဝ်းတွၼ်ႈတႃႇသင်၊ ႁဝ်းဢုပ်ႇမၢၼ်ႈတွၼ်ႈတႃႇသင်၊ ႁဝ်းဢုပ်ႇမၢၼ်ႈတွၼ်ႈတႃႇၵႂႃႇလႆႈပႆလႆႈ။ မၢၼ်ႈဢုပ်ႇႁဝ်းတွၼ်ႈတႃႇသင်၊ မၢၼ်ႈဢုပ်ႇႁဝ်းတွၼ်ႈတႃႇတေႁႂ်ႈႁဝ်းၽိတ်းၵၼ် ႁႂ်ႈ ၵဵမ်းၵၢၼ်မိူင်း ပေႃးပိူၼ်ႈတဵၼ်းမႃး ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈၵဵမ်းပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈတူၵ်းယူႇလွၵ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆး ၽူႈႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၶဝ်ဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းတီႈႁဝ်းတေၸင်းၵၼ်၊ မၼ်းဢုပ်ႇမၢၼ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းႁဵတ်းသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇတုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းလႄႈ တုမ်ႉတိူဝ်ႉတေႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃပွင်ႇၸႂ်ပၼ်ၵၼ်။ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ မၼ်းၵိၼ်မႆႉၵိၼ်တွၵ်ႇၶႂ်ႈယႂ်ႇမႃးလႆႈ၊ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ ၵိၼ်ယိူဝ်ႈၵိၼ်ယႃႈယႂ်ႇမႃးလႆႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈလၵ်ႉၵိၼ်ၽၵ်းၶႂ်ႈယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း။ ႁႂ်ႈဝူၼ်ႉပွင်ႇၼႆၵၼ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵေႃႈသူၵႂႃႇၼွၼ်းႁႆႈၼွၼ်းၼႃးၼႆႉ သူယၢပ်ႇ သူတေလႆႈပႃးၶဝ်ႈပူၼ်ႉ 2 ပီၵႂႃႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈမဵဝ်းၵၼ် မၼ်းၸႂ်ႈလွၵ်းလၢႆးတွၼ်ႈတႃႇတေပၼ်ႁႅင်းၵၼ် မၼ်းၸႂ်ႈလွၵ်းလၢႆးတွၼ်ႈတႃႇတေႁူမ်ႈၵၼ်ၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ဢႃႈ ပေႃးတေလၢတ်ႈၵေႃႈ ယႃႇ ၶႃႈမၼ်းၵေႃႈတေႁိုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၸီႉမီးဢွၼ်ႇၵႂႃႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈမီးႁႅင်းၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈဢဝ်တႆးၵေႃႉမႃး ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႄႇ။ မၼ်းၶႂ်ႈမီးႁႅင်းၼႆ ၸင်ႇလႆႈတင်ႈဢူၺ်းလီမႃး ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႄႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉမႃးတတ်းပႅတ်ႈ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ႁႅင်းမၼ်းၵေႃႈလၢႆမိုၼ်ႇၼႄႇ။ ႁဝ်းလႆႈမႃးတီႈပိူၼ်ႈလၢႆႁဵင် ႁဝ်းတေၶၢမ်ႇပႅတ်ႈလၢႆမိုၼ်ႇႁႃႉ။ ၼႂ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပေႃႈႁႃႉမႄႈႁႃႉ ပေႃႈႁႃႉမႄႈႁႃႉ တေဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ပေႃႈလဵဝ်ၵၼ် မႄႈလဵဝ်ၵၼ် ၽႅၼ်ႇလိၼ်မႄႈမိူင်းတႆးဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆႉ ၼိူဝ်ႉလိူတ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဢၼ်လဵဝ် ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵၼ်လဵဝ် လိၵ်ႈၵေႃႈတႅမ်ႈမိူၼ်ၵၼ် ၵ ၶ င 19 တူဝ်မိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈတႆး 19 တူဝ်မိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း။ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၵေႃႈပွင်ႇၵၼ်ၼႃႇ ထူဝ်ႇၼဝ်ႈ သူၵေႃႈဝႃႈထူဝ်ႇၼဝ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈထူဝ်ႇၼဝ်ႈၵူၺ်း ပိူင်ႈၵၼ်သေၶေႃႈ ပိူင်ႈၵၼ်သေမဵဝ်းၼႆႉ ႁၢမ်ႈႁၵ်ႉမၼ်းလႆႈသေဢိတ်းႁႃႉ ႁၢမ်ႈပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်မၼ်းလႆႈသေဢိတ်းႁႃႉ ၶဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁၢမ်ႈၶႂ်ႈပၼ်မၼ်းၵိၼ်ႁႃႉ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဝူၼ်ႉဢဝ်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ် လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ မႃးသူၼ်းၽႆးႁႂ်ႈတႆးၽိတ်းၵၼ် ၼႆၼႆႉ သူၸဝ်ႈဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီ ထွမ်ႇတူၺ်းလီလီ ဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇမီးၸေႇတၼႃႇႁႂ်ႈတႆးၽိတ်းၵၼ်။ တႆးၽိတ်းၵၼ်ၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်၊ တႆးၸင်းၵၼ်ၵေႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်၊ တႆးဢဝ်ၵၼ်တၢႆၵေႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈငိၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတူၵ်းယူႇၼႂ်းလွၵ်းၵဵမ်းၵၢၼ်မိူင်း ဝႃႈၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေဢွၵ်ႇလႆႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈၽႂ် လုၵ်ႉတီႈၽႂ် လုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးၼႆႉ တေလႆႈလုၵ်ႉတီႈႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ။ ၵဝ်ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ၵဝ်ႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁၵ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶွင်ၵဝ် ႁၵ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ၶွင်ၵဝ်။ ၵဝ်ၶူဝ်းၶဵဝ်တၢႆၵႂႃႇၵေႃႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၸွႆႈၵဝ်ၼၼ်ႉ ယွမ်းၵႂႃႇၵေႃႉ၊ ၶူဝ်းလၢႆးတၢႆၵေႃႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းတေလႆႈၸွႆႈပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ယွမ်းၵႂႃႇၵေႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆသေလႄႈ ႁွမ်လွမ်ႉၽွမ်ႉသဵင်ပဵင်းပၢၵ်ႇၵၼ် ပႆႇၸွႆႈၵၼ်လႆႈၵေႃႈ ယႃႇပေပိၵ်ႉသဵၼ်ႈတၢင်းၵၼ်။ မႂ်းၵႄႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉ ယႃႇႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈၶႃႈၵၼ်တၢႆၶိုၼ်းၵူၺ်းၼႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းလႆႈယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ် ထိုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၶဝ် တႅၼ်းပၼ်တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၶဝ်ႈမႃး တႅၼ်းသဵၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်မူၼ်ႉမႄးမႃးၵေႃႈယႃႇ ဢၼ်လႃႇမႃးၵေႃႈယႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၽိတ်းၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇၸဵပ်းၸႂ်။ ဢၼ်ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၸၢင်ႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၸႂ်ႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈလိူတ်ႈၼိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးၵေႃႉၼိုင်ႈသေလႄႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၶႂ်ႈသၢင်ႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၶႂ်ႈၸႃ ၶႂ်ႈႁႃတၢင်းဢွၵ်ႇမႃး ၼိူဝ်လိူတ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵူၺ်းၼႆ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸဝ်ႈ။